Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play BioShock Infinite uff Pälzisch. Für den Fahrstuhlweg hämmer anscheinend aa noch was zu höre von Elizabeth. Ich nehme an, der Siphon ist eine Art Leine. Ja, mein Vater hat sie mir angelegt. Aber als die Zeit kam, habe ich sie nicht einmal selbst abgenommen. Was, wenn ich die Leine abnähme und dann herausfände, dass ich so gefügig bin wie eh und je? Ich nehm aa, das is e Realität, wo se von Songbird noch Monument Island zurückgebracht worre is und ma se dann für irgendwas benutzt hat. Und zwar für das, für das se ursprünglich konzipiert war. Nämlich Comstocks Erbin. So, ich nehm aa, hier is irgendwo so en Nekromant wieder. Vater konnte ich alles sehen, was sein würde. Der wahrscheinlich. Okay. Ach, verreck doch. So. Hallo? Irgendwas is hier net so richtig grad. Ich glaab, hier is irgendwo noch en Patriot oder so. Aber wo? Auf jeden Fall hat irgendwas kräftig rumgeballert, jetzt is es weg. Naja. Comstock House sieht jetzt hier ach nimmi bei weitem so edel aus, wie ich's vermutet hätt. En Habenichts. 50 Salz is immer gut. Wo wir liegen, where we lie, ja, oder wo wir lügen. So. Wer schießt dann hier und warum? Ach, da oben. Ah. Okay. Gut. Hey. So. Noch en Turm. Alla hopp. Gut, dann erschtmal das Wort des Propheten präsentiert. Was präsentiert's dann diesmal für en Quatsch? Ah, Sonnenaufgang. Do guckscht. Wenn das kein geiler Scheiß is, weeß ich aa net. Irgendwie hab ich Schiss, was so en Jumpscare, der dann kommt. Ohne Scheiß, weil so Dinger. Kommt ma noch was anderes aagefloge. Aber das sehn ma nimmi. Karabiner brauch ich eigentlich net. Hier wird's allmählich creepy hier, das ganze Areal. So, where we lie. Alla hopp. Oh, reizend. Nettes Krematorium hier. Wer spricht? Elizabeth mal wieder. Unser Geist wird geboren, verpestet von Sünden. Alter. Manche sind so schlimm, dass sie niemals Vergebung finden. Der Geist muss mit der Wurzel ausgerissen werden. Meine Kinder sind ohne Fehl, ohne Tadel und haben keine Wahl. Denn welchen Wert hat der Wille, wenn der Geist mangelhaft ist? Ja, denken Sie mal drüber nach. Schee, hast du's auswendig gelernt, die Propaganda. Alter. Wo wir uns reinigen. Ja, ich bin mal ganz gespannt, wie das do aussehe wird. Das is wahrscheinlich nur Pistole, oder? Ah, Revolvermunition. Jupp. Puh, ja, nette Folterbank hier, ach. Reizend. Ganz bezaubernd. Oh Gott, was war denn das hier? War ganz bezaubernd. Ganz bezaubernd hier für en Sicherheitsdienscht. Also en Sicherheitsdienscht aus der Hölle hat bestimmt auch so Folterinstrumente dabei. Möchtest du mit mir beten? Nee. Sie tun mir weh. Bitte lassen Sie mich gehen. Wir werden dich heilen. Ich bin nicht krank. Dein Geist schon. Ja, deswege foltert ma hier. Ich wollte immer nur, dass du dein Potenzial ausschöpfst. Tja, das find ich fair, wenn der Geischt net funktioniert, wie's die Leut denken, dann werd ma hier gfoltert bis zum geht nimmi. Super. Super Sach. Alter, was ein kranker Scheiß hier. Wo wir schlafen. So. Hör uff. Gruselgeräusche hier. Ach, natürlich, natürlich. Das muss ja irgendwie sein, ne? Alter. Alter, diese eklige Maske. Diese Benjamin Franklin Maske. Igitt. Erschtmal in die Rare, oder? So. Was ist in der Wanne drin? Mache mer mal hier die Kerze aus. Gehen die überhaupt aus? Ja, tatsächlich. Hehe. Ja, do free ich mich als mal ganz diebisch über sowas. Okay, erscht sauber mache, dann gfoltert wäre und dann ins Krematorium. Nette Reihefolge. Schlofe, wasche, foltern, verbrenne. Toll. Ganz toll hier. Und überhaupt nicht gruselig. Nur minimal. Ich bin Doktor Ellie, Frau Elizabeth. Und ich werde mich um dich kümmern. Gehen Sie weg von mir. Immer noch trotzig nach all der Zeit. DeWitt hat dich einfach hier zurückgelassen. Du musst ihn vergessen, Liebes. Er wird kommen. Wahrscheinlich sind es immer so Dinger, die mer aus dem eigentliche reale Gedöns mitkriegen, wo se mitgenomme wore is von Songbird. Vermut ich jetzt einfach mol. Ja, das sind wieder paar von dene lustige Leut, von dene Merry Men. Ich nenn die ab jetzt einfach nur noch die Merry Men. Diese schon mol Tod oder Toderfahrung gemacht habende Leut. Dem Teddybärle hier noch, lecker. Okay. Du Oberscheiß-Typ. Nimm das. Grässlicher Unhold. So, ihr ach noch, damit ihr ach noch was davo habt. Trophäe erhalten in Silber, mehr fürs Geld. Ja, dann kommen was hier in die Lavafalle rein. Ey. Ey. Ach, komm her, du. Merry Man. Jetzt ist Zwirbelzeit. Vielleicht hilft dir ein Genickzwirbler, umgänglicher zu sein. So. Liegt halt hier noch so Lavafalle von mir rum. Alla hopp, da hinne ist der nächste, in Anführungszeichen, Nekromant wieder. Dann kümmer ich mich noch um den Nekromant und sein Merry Man. Oder? Nee, doch kein Nekromant. Der hat net so'n komische Kopf. Die hänn ja alle so en komische Scheinwerferkopf. Wenn sie ein dann erwischen, dann geht halt die Luzi ab. Das Testsubjekt muss vernichtet werden. Wir konnten sie nicht im Turm festhalten. Und der Prophet hat jetzt... Das Lamm vernichten? Seine Erbin? Wenn wir die Prozedur ändern, könnten wir sie... Es wäre sicherer für uns alle. Es würde wie ein Unfall wirken. Ja, da sind se anscheinend gut drin in Columbia, Sache wie Unfälle aussehe zu lasse. Okay, hier geht's dann ins Atrium rein. Okay, von... Auf ihn, Freunde! Ja, wo seid ihr dann? Was zur Hölle sind des für Geräusche? Das gefällt mir gar net. Ah, de Krähenmanne. De Krähenmanne, genau. De Krähenmann ist das. Okay. Weiß ich Bescheid. Na? Hey. Okay. Hey. Na, gibt's dann des? Tja, ohne Elizabeth steh ich ziemlich dumm do, merk ich grad. Ohne Elizabeth als Support-Charakter steh ich hier ziemlich dumm do. Man merkt, dass man sich doch irgendwie in gewisser Weise von ihr abhängig macht und durch ihr Hilfe. So, okay. Wo bist du dann, du? So. Okay, gut. Da gibt's jetzt auch wieder Salz. Der hat ein paar Silver Eagle dabei. Hey. So. Puh. Oh. Und wo ist der nächste Typ? Ja, halt, im Namen des Rassismus und der Folterei. Meine Güte. Puh, allmählich wird's echt ernst. So, hätte mer hier. Ja, hier könnte mer auch noch durchsuche. Sehr schön. Präzisionsgewehr hämmer auch noch an Munition. Ausgezeichnet. Puh, okay. Präzisionsgewehr, Munition und Soda. Alla hopp, dann geht's nochmol Runde hoch. Erhielt der Herr als Gegenleistung für sein Geschenk? Columbia Authority. Eva und ihren Apfel? Sodom und Gomorra? Die Menschheit bezahlte mit falschen Wechseln. Und nur die Flut konnte die Schuld tilgen. Genau. Denn was ist Columbia anderes als eine Arche in einer anderen Zeit? Ja. Dazu ess ich erscht mal so Mülltonne-Ananas und dazu genehmig ich mer noch die paar Silver Eagles, die's dazu noch gewwe hat. Das is immer 's Beschte. Präzisionsgewehrmunition schmeißt ach hier einfach jemand in Mülltonne. Warum ach net? Wo wir arbeiten. Ja, gucke mer doch mal da rein. Es ist Zeit. Prophet, selbst wenn wir sie heilen, warum sollte sie tun, was Sie sagen? Meine Tochter hat zwei Krankheiten, Doktor. Die eine wird Ihre Wissenschaft heilen. Die andere ist spiritueller Natur. Was für eine Krankheit ist es? Hoffnung. Ja, genau. Fragen sind dekadent. Das kommt auch noch dazu, ne? Hoffnung is e Krankheit, das find ich fair. Oh, reizend. So en Workshop direkt aus der Hölle. Nett. Pistole in einer Dornekrone oder in so'm Krähennest. War net verkehrt, do wo's halt hiegehört. Das Wort des Propheten präsentiert. Was dann des nur von Trampel? Kolibris. 1899, do guckscht. Do flitze se rum, die kleine Vampire der Vogelwelt. Ich wart nur echt irgendwann druff, dass bei solche Daueraufnahme irgendwann so Fratzen hochkommt und der fette Jumpscare mich erwartet. Oh Mann. Mir gefällt's hier nicht. Oh ja, so Comstock-Maske. Morgen ist wieder eine Operation. Also iss das. Du hoffst immer noch, dass DeWitt kommt und dich rettet, was? Es sind jetzt 6 Monate. Wow. 6 Monate. Und wenn's ursprünglich mol Juli war, wie er gesagt hat, dann is jetzt Januar. Dunkeloffer. Alter, diese Comstock-Maske sind immer scheißen creepy. Vor allem halt die gelb leuchtende Aache, Alter. Okay. Tja, aber ohne Elizabeth als Support-Charakter is es echt schon etwas schwieriger hier. Alter. Igitt, Mann. Also hier gefällt's mir überhaupt net. Das find ich echt ekelhaft hier. Aber das wissen die sehr wohl, dass man mit sowas hier arbeiten kann, um's möglichst gruselig zu gestalten. Was die für Geräusche machen. Nekromant, ahoi. Und die Viecher erwachen wieder. Alter. Gefahrenzuschlag, 5 von 10. Oh. Oder du. So. Das war der letzte hier. Schrotflinte. Nö, lass mal. Wenn ich weiter hier Munition für mein Zeug find, komm ich hier relativ gut zurecht, würd ich mal sage. Weil die Waffe sind nach wie vor ziemlich gut, auch wenn diese Krähenmänner dann etwas ätzend sind. Aber ich glaub, für die Krähenmänner sollt ich dann wieder mit Shock Jockey arbeiten. Ich will immer noch Electro Bolt dazu sagen. Okay, die machen hier anscheinend in der Fabrik die Maske als ach die Fahne. Gesundheit für Salze. Wenn du keine Salze mehr hast, nutzt du Gesundheit, um Kräfte einzusetzen. Oh, lass mal. Nee, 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 nee. Das brauch mer net. Das sollt mer lieber net nemme. Do neigt man dazu, richtig sich selber derb eens auszuwische. Nochmal Elizabeth. Bringen Sie uns die Kleine und tilgen Sie die Schuld. Aber am Ende muss er für uns alle bezahlen, oder? Wo fängt seine Schuld an und wo endet meine? Fließender Übergang, würd ich mal sagen. Wo wir lernen. Alter, is das alles ekelhaft hier. Hier is ja überhaupt alles hassenswert hier. Alter. Einst versprach ein Mann, mich von meinen Ketten zu befreien. Doch am Ende ließ er mich im Stich aus reinem Eigennutz. Doch in gewisser Weise bin ich ihm dankbar. Er machte mir klar, wie viel Vertrauen unsere Spezies verdient hat. Ach du Scheiße. Setzte auch einst Vertrauen in die Menschen. Es scheint, wir haben etwas gemeinsam. Die Enttäuschung. Ich liebte den Propheten nicht stets. Flüchtete gar vor seiner Umarmung. Leugnete, dass ich sein Fleisch bin. Folgte einem Mann, der alles zu sein schien, was mein Vater nicht war. Aber das war ein falscher Hirte. Und als die Wölfe mich jagten, war er nicht da. Alter. Wie übel geht diese Propaganda eigentlich noch? Jetzt mal ohne Scheiß. Boah. Do jagt's mir absolut die Gänsehaut über de Rücke. Ja. Schalte mer mal Musik a und das dappische Ding aus. Ja, das is stabil gebaut. Ich tät mal sage, das is ziemlich stabil hier. Ja, dann halt net, dann kriegen mer's halt net aus. Auch wenn mir das net besonders gefällt. Es is generell ziemlich unbehaglich für mich hier, muss ich sage. Jetzt hat's schon fast wieder Horrorelemente. Das Wort des Propheten präsentiert, ne? Was dann das mal? Battleship Falls. Wow. Do is wohl irgendein übereifriger Typ ins Wasser gestürzt. Ja, William R. Foreman. 1867 bis 1909, wenn ich das richtig gesehe hab noch. Sicherheitscenter. Do muss ich hier. Ja, do is es verschlosse von dere Seit. Bin ich eigentlich absolut richtig dann hier. Okay. Puh. So. Da is eigentlich ach wieder gleich Zeit für en Cut. Aber ich denk, ich kann mich hier unne noch e bissel umgucke, die Sache. Ah. Voxophon mit Elizabeth mal wieder. Mit der Zeit glaube ich immer weniger an Gott und immer mehr an Lutece. Wir werfen keinen Schatten an die Wand. Meine Kräfte schwinden in dem Maße, wie die Reue in mir wächst. Oh oh. Und all das nur, weil mein Vater mich im Stich ließ. Als mir klar wurde, wie weit ich gegangen war, konnte ich es schon nicht mehr stoppen. Aber es gibt noch eine letzte Chance auf Erlösung. Für uns beide. Puh. Heftig. Steigende Mordlust als Hut. Jeder erfolgreiche Kill bis zu fünf erhöht den Waffenschaden, hält bis 10 Sekunden nach dem letzten Kill. Im Vergleich Sturm. Beim Töten mit Teufelskuss, Shock Jockey oder Bockender Bronco, genau. Bockender Bronco springen die Effekte auf nahe Feinde über. Nö, nö. Sturm behalten mer bei. An den ich aber ach sage, ihr liebe Leit, ich mach an dere Stell wieder mein Cut. Und mir sehen uns dann morje wieder zu Let's Play BioShock Infinite, nachdem wir heut so Dokumentation von dem Lewe in Scherwe gehört hen. Und morge geht's dann weiter Richtung Security im Comstock House. Und ich hoff, mir können e bissel weiter Licht ins Dunkel bringe. Also machen's gut und bis morje dann wieder. Eier Yankee.